Aqkaq surgor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae, aqgeu jeq-euq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale taq laer aerkhof-eu dawq-anr bae, ngaeqkeuv-eu gharduq, heupov-aq smq deuv tiqdeuv-anr keuvlar-euq mae. Smq tmq tiqtmq-anr keuvlar-euq mae. Heukawv-eu lafkhoer-anr, heutmq lafkhoer-anr jirni aerkhof-eu dawq smr dawq ngaeqlar-eu laer aer ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngaejawr, aqgeu jeq-eu gharduq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale-euq taq tif. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq zir tiqbyan tiqlof biza ni gharduq aqyawf zafkale-euq mae. Tsawrhaqzaq daefluf-eu daef nga laer-aq, daef-eu zir heu maqbyan maqkuv-eu lafkhoer daefluf-eu nga. Aqyawf zafkale-euq teu-aq, aqdui ha daef ngae, zir teu tiqbyan tiqlof biza-eu laer aqyawf zafkale-euq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer marjawv ni laer boftaq-euq mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gharduq oe-euq taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar zani, zanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof zani oe-euq ma. Tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav daefluf ngae tiqjawr, saf ghawrghawr daef ngae tiqjawr-aq, zir laer aer mae aqdui haqkaq. Saf ghawrghawr khardaef ngae keuvni-aq, aqdui haqkaq nar zir laer kur-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqjeuq yawqca navluf khoer-aq, zir laer sawr-eu mae. Yawqjeuq navluf zir laer sawr-eu mae, saf ghawrghawr daef deuq-anr. Saf ghawr heu jir-euq lof-aq, zir jir-euq maqngeur nar shir-euq laer sawr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq myavkhaeq-aq, tsawrhaqzaq saf ghawrghawr daef nga laer-aq, Miqyaer aqjox hae la, Miqyaer aqjox haw nga. Tsawrhaqzaq saf ghawrghawr daef nga laer-aq, zir maqza-eu lafkhoer, zir maqanr-eu lafkhoer daef nga laer haw-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, tsawrhaq saf ghawrghawr daef nga laer Miqyaer-euq myavkhaeq-aq shir-euq laer sawr-eu nga. Aqgeu jeq shir-euq la? Daef-eu saflar khoer shirdzeur-euq lafkhoer. Daef-eu saflar shir-euq khoer aqjeq, aqgeu gar siqlar nga laer nar, aqyawf shir-euq lawr tiqpov taef-aer shiqbuir lanma-anr ga puf ir-eu. Daefluf ngae, saf ghawrghawr daefluf ngae jawr, shir-euq lafkhoer daef-eu baqda mirnae, aqyawf zir jir nar hawq ni-aq saflar khoer-aq, shir-euq mirkhanq-anr bae yaga puf ir-eu. Shaq-eu zanq-eu shiqbuir lanma-anr bae yaga puf ir-eu, yaga ur ir-eu. Teu-aq shir-euq laer Miqyaer myavkhaeq sawr-eu mae. Aerkhawf, iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq ghovshaw nya ni gharduq, iqnan aqdui ha saf ghawrghawr daef heu Miqyaer-euq myavkhaeq nar maqbyan maqkuv-eu zir laer sawr-eu ma. Zir teu hmq aqgeu ngae nae aqdui ha tsawrhaq-anr cae smq ir taq laer nar, Aqdaq hawr nae Erbav-euq zir yamq-anr nae smq ir dzeur-eu mae. Aqdaq, Miqyaer Aqdaq-anr bae bae ngae tiqjawr, Miqyaer Erbav aqha nyaf-anr bae bae ngae tiqjawr, Aqdaq hawr nae Erbav-anr bae bae ngae tiqjawr, bishir nyani gharduq bae-euq maqngeur nga. Aqyawfnyaf-euq zir tiqbyan tiqlof za-eu nga. Tiqbyan tiqlof za-euq aer-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr, aqyawf khawf nae Miqyaer naeq-aer jawr nya-eu. Miqyaer hawr nae tsawrhaq yawkaq cawqcawq taf lafkhoer khoerlof-aer daef daef-aer jawr nya-eu aryamq jav-eu nga. Khoer-aq, byan-eu kuv-eu zir laer sawr-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq geujeq janr laf nar, Saqdaq-euq aerdawq narhaq-awr, yawqha mawrdo yawqha Saqdaq-euq zaqkhav pyeuf ir-euq mae. Saqdaq-aq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr jur-awr nae, Miqyaer-euq zanrdawq-anr ghoe-awr, Erbav aqha nyaf-anr murza dzeur-euq mae. Murza-euq baqda mirnae aqha nyaf khawf ni-aq, Saqdaq-euq lafov jawr, iqbax-eu lafov jawr-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu lafkhoer daef daef-aer, Aqdaq hawr Erbav daef dav laf mae. Aqdaq hawr Erbav-euq jeuqca o nae, o nae daefle-eu zaq dawqtawvluf, oeqpaq oeqma dawqtawvluf, jeuqca dawqtawvluf, iqbax lafkhoer daefluf-eu, shir-eu lafkhoer daefluf-eu, zir maqbyan-eu lafkhoer daefluf-eu, Miqyaer aqyawfmaf nae jawr-eu jeq khoer maqjawr-aer ghawq ir-euq lawr. Aqdui aqgeu gar ni siqlar nga aernar, Aqdaq hawr nae Erbav iqbax mr-eu taf nar Eqdeq yarkmr nae dov ir-euq. Eqdeq yarkmr lafkhoer khoer-aq, Miqyaer byaq-eu mae, Miqyaer panmaeq-eu, Miqyaer yawshaef, Miqyaer-euq khanqsaer tiqbyan tiqlof byaqnaeq, byaqmawr naeq nya-eu tsanr pyeuf-eu mae. Khoertsanr maqjawr nya-aer, Miqyaer-euq khanqsaer tiqbyan tiqlof maqpan, maqpan byaq naeq-eu tsanr bae jawr urle-euq mae. Khoer-aq, aqdui ha mirtsaq tanqkhawr siq-anr bae aerkeuv maqluf tsuif. Iqnan aqdui ha Miqyaer-anr maqmawr nya. Iqnan aqdui ha Miqyaer aqgar jawrlar laer maqsiq nya. Iqnan aqdui ha myavnae tiqbyan tiqlof Miqyaer-anr maqmawr nya. Aqjeq baqda mirnae lar nar, aqdui ha Miqyaer-euq maeqshi-aq shir-euq laer sawr taq-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq zir maqza, Miqyaer yawshaef-anr ghawq ir-eu, Miqyaer yawshaef-anr nae garmanr kaq ir-eu, tiqnan saer tiqnan kaq ir gar aerkeuv dawqtsuif mae. Teubaqda mirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf oe-euq khoer aqgeu jeq jeq, daef-eu saflar-euq zir tiqbyan tiqlof biza ni gharduq aqyawf oe-euq ma laer aer-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif aqgeu jeq la? Tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq, Miqyaer-anr ha anr-eu taf nar, nuima lafkhoer ha anr-eu taf nar, aqyawf Miqyaer-euq zir aqyawf lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, Miqyaer aqyawf lafkhoer jawr-eu baqda mirnae, daef-eu saflar khoer tiqbyan tiqlof-eu zir za-euq laer teugar sawr keuv-eu mae. Zir tiqbyan tiqlof zir za-euq laer teugar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Yawshawr Miqyaer jan-eu tsawrhaq ghanrcae jawrle-awr nae lafsawq bifnaeq laf-euq tiqbyan tiqlof zir za-euq laer hawgar sawr-eu mae. Byan-eu kuf-eu guiqlanq saflar-euq zir. Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae mqmaq maqbyav zir daef-eu zir za. Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar. Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae buq-ir jeq za. Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae aqdui ha noeqpov noeqpar mrnya-eu jeq za. Miqyaer jawrle-euq baqda mirnae aqdui ha ghawqmya jeq muiqdav muiqdav jaqdav lar-euq daefzir lafkhoer teughaq nuijan baqda mirnae keuvle nya-eu taef. Yeqsur Kali aqyawf aer-eu, aqyawf oe-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq-eu saflar, tsawrhaqzaq-eu zir tiqbyan tiqlof biza ni gharduq oe-eu ma laer mae. Zir teu za maqza-eu, guiqlanq saflar daef maqdaef-eu aqgeu gar nae ir nga laer nar, aqdui ha nuijan pawnae hageuf-eu gar nae ir-eu mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr bae bifnaeq le-eu, ngaq-anr bidaef-eu gharduq oe-eu nga, ngaq-anr bae zir bifnaeq le-eu gharduq oe-eu nga laer kharjan kharha geuf-eu Yeqsur Kali nuima lafkhoer kharha anr-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf-aq zir za-euq mae. Byan-eu kuf zir za-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq oeq yawnyir tser oeq lafkhoer laer boftaq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq oeq yawnyir tser oeq. Aerkhawf, ngaq nae bif-euq ircuf dawr-eu tsawrhaq-aq, ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-euq ircuf khoer-aq, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf yoerdov-eu, ircuf ir byoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a. Yeqsur Kali heudawq ngaeq ngae tiqjawr aqsur ghaq naeq-aer ngaeqcawq nga aernar, zaqmiq tiq ghaq naeq-aer ngaeqcawq-eu mae. Yurdav mirkhanq-anr nae Gaqliqlaer mirkhanq-anr, Yurdav mirkhanq Gaqliqlaer mirkhanq, irtawf lartawf-eu laer Irsaqleqlav tsawrhaq yawkhav-aer maqjav nga. Aqjeq baqda mirnae nar, heu yawkaq-anr javluf-eu Saqmaqliv mirkhanq jav nga. Saqmaqliv mirkhanq heudeuq nar, yawshawr shawr-aer maqdaef tsawrjeuq teumirnae, Gaqliqlaer tsawrhaq yawshawr shawr daef, Yurdav mirkhanq yawshawr shawr, Yurdav tsawrhaq deuq yawshawr shawr daef, aqyawfmaf irtawf lartawf ngae tiqjawr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr le irtawf lartawf ngae tiqjawr, Saqmaqliv mirkhanq-anr irpav nga. Myaqmyaq tiqpav maq irpav nar, yawmuiq yawshawr shawr daef ma-aer ghae tsawrhaq deuq-aq, nawmaf dovkhaeq paw zir paw ir-awr nae tiqpov taef-aer Gaqliqlaer mirkhanq-anr le dav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, jawf-eu tsawrcawv gharduq, iqbaxzaq gharduq oe ma laer aer-eu baqda mirnae, Yeqsur-aq maqyanr-eu nga. Paqliqsaer deuq lof-aer maqyanr, pirma deuq lof-aer maqyanr, tsawrhaq tiqdeuq navnav lof-aer maqyanr-eu nga. Aqyawf Yurdav mirkhanq-anr nae Gaqliqlaer mirkhanq le ma laer ngae tiqjawr, Saqmaqliv mirkhanq-anr le pav ghae mae. Saqmaqliv mirkhanq-anr bae le urluf ngae tiqjawr, zaqmiq tiq ghaq nanluf caelar ngae teu ngae yaq-anr bae ircuf khawf le-eu gar yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqmya ircuf dawr-aer beu-eu lar noeq-aer nae, lanqduq tiqduq-anr bae ghaqnaq naq-ir-euq. Ghaqnaq naq-aer ngae tiqjawr, zaqmiq tiq ghaq oe-awr nae ircuf khawf le-eu. Ircuf khawf le ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae dawq ngaeqcawq-eu. Zaqmiq teughaq nar, dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq ngaeqcawq-anr cawrjawr-eu nga. Khoertaf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf nae ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali jeq laer la, zaqmiq-or, ngaq-anr bae ircuf bidawr naeq-a sher laer nga. Ircuf khawf nae bidawr. Sanqpaq Yeqsur aer-eu geujeq la, ngar-aq daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf ma. Tiqnan-aq guiqlanq shar ngae tiqjawr, Yurdav mirkhanq-anr dae shar-eu maqngeur. Aqgeu tsanr ni jawr khawf ni-aq guiqlanq shar nya. Aqgeu tsanr jawr nae khawf ni-aq Miqyaer uqduq tanqnymr zanr tiqnan keuvle mae de laer zaqmiq teughaq-anr ngaeqnaeq-eu. Zaqmiq teughaq aer-eu, Meqsirya meuq-aer nar maqjanr nya laer mawf. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aer-eu, ircuf lanqduq teu hmq nae khar dawr-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ircuf par maeqlar taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq-eu ircuf dawr-eu aqgeu-aq maqkaq, aqyawf lafkhoer ircuf ir byoe lof-aer dovlar taq-euq baqda mirnae, maeq-eu maqpar loq mae laer lawr. Maqpar maeq mae de, maqpar maeq maqpar shuf mae. Aqyawf dawrmawf laer maqpar jav mae. Aqjeq baqda mirnae nar, aqyawf lafkhoer nae lawr daef-eu jeq dovlar-euq baqda mirnae, ircuf lof-aer daef-eu jeq dovlar-euq baqda mirnae laer aertaq. Garkawv oekawv tafler nae, zaqmiq teughaq aqjox daef nga laer ngaeqnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur, zaqmiq hawr nae Sanqpaq Yeqsur-aq hanyaf dawqcawq puq pu-aer dawq ngaeq ngaeqcawq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr bae, zaqmiq teughaq-anr bae dawq tiqdawq ngaeqnaeq mae. Zaqmiq-or, nawq-eu khaqdzer-aq kurlaq-ir-awq laer mae. Zaqmiq teughaq aer-eu, ngar khaqdzer-aq maqbaw-a laer mae. Ngaq khaqdzer-aq maqbaw. Yeqsur aernaeq aqgeu jawr-eu nga, nawr aer-eu tsaq mae. Nawr-aq khaqdzer-aq maqbaw ya. Dzeurlaf-eu khaqdzer-aq, ngaq ghaq khoer-aq nawq-eu khaqdzer-aq maqngeur-a, aqcawq-eu khaqdzer-aq taef-a. Nymr jawrluf teughaq ni-aq nawq-eu khaqdzer-aq maqngeur-a. Aermawf nar, zaqmiq teughaq aqli naeq-aer kof ghaq naeq-aer ya jawr dzeur-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav daefluf-eu teu, zaqmiq teughaq lof-aer daef-eu tsawrhaq yawmyaq jawr-eu mae. Aqli maqaer, aqbur maqaer, yawmyaq tov-aer daefluf-eu jawr-eu mae. Yawjawf lafkhoer daefluf-eu, aqcawq-euq khaqdzer-aq naeq-aer banq mr-eu, aqcawq-euq miqzaq naeq-aer banq ghaq mr-a luf-eu, tiq ghaq naeq-aer jawr beu laer noeq ngae-aq, lo zeur naeq laf banq mr laer noeq. Tiq ghaq naeq-aer jawr-ir ma laer noeq ngae-aq, mirtsaq zeur naeq laf banq mr laer noeq. Tiq ghaq naeq-aer jawr-ir ma laer noeq ngae-aq, aqgeu jeq la, nymr tsov naeq laf-eu banq mr laer noeq. Tiq ghaq naeq-aer jawr-ir ngae aqgeu jeq la, pyurshuir myawqganq nuima myaq maqsiq ni bifnaeq laf banq mr laer noeq. Ghawqmya jeq javlar-eu taf nar ngaq daefzir-aq, tiqbyan tiqlof daefnya ma laer noeq-eu mae. Byan-eu kuq-eu lafkhoer daefnya ma laer noeq-eu mae. Pyurshuir jav, lov jav, mirtsaq jav, yawqha-euq aqgar ir paq, aqgar ir mawf nya laer ir nya, yawqha-euq jeqzaq mawf nya laer zmq nya-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf jav-eu lof-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq tiqbyan tiqlof mir-a laer noeq-eu. Zaqmiq teughaq jir ni, aqdui haq yawmyaq ghaq noeq noeq-aer daefluf-aer aqyawf jir tov-aer daef daef-aer jawr-eu nga. Tiqjeq zaq-anr ngae beu mawrdo anq-eu lof-aer dur nga lawr. Mawrdo anq-eu tsawrhaq dawqdawq anq-eu tsawrhaq lof-aer, maermaq lar tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu nga, zaqmiq teughaq. Aqbawr aqda heughaq nae jawr-aer nar heujeq za bawr laer noeq, heughaq nae jawr nar heujeq za bawr laer noeq lawr. Yawqha zaq tov-aer mrmr-aer daef daef-aer shaq gar laqkhaq maqcaer ghaq-a de aqda ma deuq le. Jawqlar paq ghae-eu gar mr-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jeq aer nga. Zaqmiq teughaq aqyawf zir sharpov luf-eu nga. ไทย dawq nar ความมั่นคงของชีวิต, zir zifdan ni ghae-eu jeq-anr sharpov luf nga. Zir zifdan ni aer-eu khoer nar, yawqha-euq daefjeq daefkawv yawzif yaer daefnya ni, yawqha-euq nuima povpov lavlav-aer maqghae tmqjawv ni daefnya paq-aer ghae jeq-anr sharpov luf-eu nga. Aqsur-anr sharpov-ir nga nar, tsawrhaq-anr sharpov-ir nga. Aqsur-anr sharpov-ir nga, aqli deuq-anr sharpov-ir nga. Aqsur-anr sharpov-ir nga, smrmuiq smrter, smrmuiq smrbaw deuq-anr bae aqyawf jawrjawr sharpov-ir nga. Bifnya mae-a nar, maqbif nya. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawf yamawr dzeur-eu nga. Yamawr dzeur nae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr bae jeq aernaeq, ircuf-anr khardawr-eu tsawrhaq, ircuf heu landuq nae khardawr-eu tsawrhaq deuq-aq par maeq lar taef. Aerkhawf nae aqyawf nae bifnaeq-eu jeq-anr yadawr-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, aqyawf nae bidawr-eu jeq-anr yadawr-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, uqmaq maqbyav-eu zir maqpar maeq-a laer nga. Uqmaq maqbyav zir daef taef-a laer nga. Khoer aqgeu jeq-anr keuv nga nar, Yawsanr Miqyaer jawrle-euq gharduq aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer tsawrhaqzaq tiq ghaq zir lafkhoer byan khar le-eu khoer-aq, daef-eu gardur-eu mae nar, tiqjeq maqlof-a. Nuisar of-eu, tmqjawr ni daefzir, aqyawf ha za-euq, tmqjawr ni ghae-euq laqkhaq caer-eu zir uqma, shaq-eu zanq-eu jeq aqgeu jeq laer keuvle-eu khawf ni-aq, tmqjawr ni nuisar of-aer jav-eu heu-anr mae, maqyur dzaeq nya. Sheuqcaev haw ngae tiqjawr tmqjawr ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu tmqjawr ni ghae nuima lafkhoer anr-eu deuq-anr bae maqsheuqcaev nya laer mawq dawq tseq le. Mirtsaq khoertav daef ngae irshaq shaq-aer yashir-awq jeq maqnga. Aerkhawf ni tmqjawr ghae-eu jeq-anr mae nyiq zif taq-aer nae shir-euq lof-a. Yawjeq marjeq ngae, smrmuiq smrbaw hawr nae Laqzaqlo, smrmuiq smrbaw ghaq mirtsaq khoertav daef-eu nga, tmqjawr ni daef nga, aqyawf jir ni pyurshuir myawqganq dawqpae taq-awr nae, aerkhawf tiqnan zir jir ler ngae tiqjawr-a shaq-eu zanq-anr tsanr ya ir taq-eu Laqzaqlo aqjox ghae nga nar, nar aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr-a irshaq irtaw irtaw taw taw-aer daef-eu lawr. Marbyawq marnar nar lar khawf ni-a, jav ghaq lavsav maqjav-aer aqkuiq miqmiq-aer aqkuiq naeq-aer cawqcawq cawq-aer lawr, tsawrhaq maqhaw nanr-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq nae nodzae taq-euq teunav ni tiq-eu teunav ni awq-eu lafkhoer aqyawf daef daef-aer yashir-euq nga. Aqjox daef khawf ni aqyawf Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr jeq-anr, Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqbyaer ni tmqjawr ni daef daef-aer shir-euq nga. Laqzaqlo jir ni aqyawf shir-eu taqnar gale keuv-aq, sar-eu tsanr bae Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr aermawf dawq siq nar, Miqyaer nae mrcu naeqlaf-eu, Miqyaer nae sawvcur naeqlaf gar, Miqyaer nae aqjox paq nga ciqhuiq ciqpoeq naeqlaf-eu partsanr bae yajawr le-eu gar aergeuv dawq tsuif pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq-eu zir daef-eu saflar khoer tiqbyan tiqlof bidaef ni, bibyan bikuf ni aqyawf zafkale-euq ma laer marjawv ni aer-eu taq-euq mae. 2 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 11. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq mqmaq maqbyav zarzir mirkhanq lafkhoer urler-euq, mirkhanq lafkhoer urler, mirkhanq lafkhoer urler-eu aqkawq-aq, nawmaf tiqbyan tiqlof za taef-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqda mirnae, mqmaq maqbyav zir laqkhaq caer-eu guiqlanq, mqmaq maqbyav zir nuisar of-eu mirkhanq-anr byav urler-euq aqkawq-aq, aqdui ha za dzeur-eu ma. เรามีสิทธิที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า ด้วยผ่านความเชื่อ dawq baqda mirnae, Yeqsur nae aer-eu lof-aer Yeqsur nae mr-eu jeq-anr aqdui ha hageuf-eu lof-aq, aqdui ha byan-eu kuf-eu zir za-eu mae. Miqyaer-eu aqdui ha naeq-aer jawrle-eu, Miqyaer baoq heu Miqyaer aqdui ha tsawrhaq lafkhoer jawrle-eu aer-eu teu-aq, byan-eu kuf-eu zir za gar keuv mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf byan-eu kuf-eu zir maqngeur-aq. Lawr, mirtsaq khoertav daefdzaq gar dur nga laer-aq, aerkhawf guiqlanq saflar pawdzer aqyawf nyir-eu teq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqgeu gar nae siqlar nga, zir jir-eu lof-aq, aqyawf jav-eu jeq baf-aer nae maqle nya. Lawr, aqyawf mawrdo, aqyawf saflar taef-aer le-awr, arsaq saqler ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-anr tsanr bae yapof ir-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr, lawr, shaq-eu zanq jeq keuvle khawf ngir, aqgeu jeq keuvle khawf ngir, Miqyaer maqbyaer, Miqyaer maeqnan caw tae ma laer noeqtsaev aertsaev taq-awr, nuima lafkhoer tmqjawr ni Miqyaer jawr-eu teu-aq, mirtsaq khoertav khoer nae zir jir le-awr, mqtav mirkhanq lekeuv ngae tiqjawr, zawr ma-aer muiq, zawr ma-aer dzaq, zawr ma-aer sar-eu jeq pyeuf mae. Guiqlanq arnavni zaq nga mirtsaq khoertav daef ngae pyurshuir myawqganq jeq jav daef-awr, Miqyaer-anr jan zif deuq-anr dzaeq guiqlanq taf-aer guiqlanq za-euq tsawrhaq pyeuf mae de. Dawq baqda mirnae iqnan nawr hawr ngar irshaq maqaer, smrmuiq maqaer, Miqyaer maqjawr, Miqyaer-anr bae maqha anr-eu tsawrhaq keuv-aq maqkaq, Miqyaer ha anr-awq laer nae mawf mir-a. Aqyawf-aq daef-eu zir bif nya-eu mirtsaq khoertav daefdzaq-eu taef-aer maqngeur, aqdir aqmar mqtav mirkhanq-anr zirjir-eu taf nar sarlaevni ghae tsanq-aer lekeuv nya-euq aqyawf mae. Zirbif nya-eu yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur, teu-eu uqdzan gharduq Sanqpaq Yeqsur aqyawf zafkale-eu mae. Nyiqdawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr aqgeujeq-eu gharduq, arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale-eu la? Aqyawf-aq, Aqda Miqyaer byaqmawr naeqle-eu gharduq aqyawf zafkale-eu mae. Mqmir bae-euq Aqda Miqyaer, Aqda laer ngae tiqjawr aqdui ha siqlar nga nae, aqdui ha-anr bawdaef naeqlaf-eu ghaq-anr Aqda laer kur nga. Aermawf nar, aqdui ha-anr zirbif naeqlaf-eu ghaq-anr Aqda laer kur nga. Aqdui ha-euq zirzaq-eu teu-aq, Aqda Miqyaer nae oe-euq taef mae. Bawqtov teu Aqda Miqyaer nae oe-euq teu baqda mirnae, zirbif naeqlaf-eu, aqlawq daefjeq daefkawv mirtsaq bawrtsanq sanqlanq dawqtawvluf aqdui ha daefnya paq-aer, safghawr-eu teu aqdui ha daefnya paq-aer, bifnaeq laf-eu yawqjeq nav bifnaeq laf-eu teu-aq, Aqda Miqyaer nae oe-euq. Aqda Miqyaer teughaq aqsurghaq ta laer, Sanqpaq Yeqsur Kali byaqmawr naeqle gharduq aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14, yawnyir 8-anr nae 10 tif lafkhoer laer boftaq-euq mae. Pirlirpuv aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr Aqda bimawr laf-awq. Aqyawf-anr yamawr nar, ngamaf nuikhanr shir ma. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer heumyanni jawrkeuv laf-euq khawf, Pirlirpuv, nawr ngaq-anr maqsiq nya nga siq laq? Ngaq-anr kharya mawr-euq tsawrhaq-aq, Aqda-anr yamawr-euq gar dur mae. Ngamaf-anr Aqda bimawr laf laer aqjeq mirnae aer te. Aqda-euq lafkhoer ngar jawr-awr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer Pirlirpuv nawr maqjan te lor. Ngar nawmaf-anr aernaeq-euq dawq heudeuq-aq, ngaq-euq nuinoeq aer-eu maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu Aqda gar mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqda-euq lafkhoer ngar jawr-awr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer ngar aer gar nawmaf jan-awq. Tov-aer maqngeur nar khawf, ngaq nae mr-euq gardeuq baqdanae jan-awq. Pirlirpuv laer kur-eu teughaq aqsurghaq ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer 12 ghaq lafkhoer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Pirlirpuv laer kur-eu teughaq, tiqnan Yeqsur-euq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq maer ghae gar, Pirlirpuv jir cantae tae-aer smrkhof-aer khawf ni cantae-euq baqda mirnae aqyawf jir siqler nga. Tiqnan aqyawf nuima lafkhoer lofler nga, Or Sanqpaq Yeqsur-or, mqmir bae-euq yawsanr pyeuf-eu, daef-eu jeq yawqjeq navluf-eu oeduq pyeuf-eu, Aqda Miqyaer teughaq ngamaf-anr bae byaqmawr naeqlaf sher. Aqda-euq Miqyaer ngamaf-anr bimawr naeqlaf lawnmr-aq, nawr mrnaeq laf-awr nae ngamaf Aqda Miqyaer yamawr lawnmr-aq, maqngeur nar khawf ni-aq, Aqda Miqyaer mawrdov byaqdov laf-awr nae aqyawfmaf yamawr lawnmr-aq, nuima lafkhoer nuikhanr shir dzaeq mir-a laer Pirlirpuv Yeqsur-anr bae aernaeq-awr, Yeqsur-anr bae tanqshar-eu dawq pyeuf nga. Yeqsur-eu jeq laer aernaeq ta, Pirlirpuv-or, ngar nawq nae teumyanni daef khawvlaf-eu teu, nawr khawf ni ngaq nae teumyanni daef khawvlaf-eu teu, Aqda Miqyaer aqjox-aer ghae ta aqsurghaq ta laer maqsiq te lor laer. Yeqsur aer-eu aqgeujeq la? Aqda-euq lafkhoer ngar jawr-awr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae. Aermawf-eu dawqtsuif lof-aq, Yeqsur-anr yamawr-eu lof-aq, Aqda Miqyaer-anr yamawr gharduq mae. Aqjeq baqda mirnae la? Aqda Miqyaer Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu baqda mirnae. Zaqlanr paq ghae mir-a laq? Aqda mawrmawf nya ngar ni Yeqsur aqgeujeq aerkhof nga. Aqyawf Aqda naeq-aer jawr, Aqda Miqyaer khawf ni aqyawf naeq-aer jawr. Aqyawf-anr mawr nar Aqda Miqyaer-anr mawr gharduq mae laer marjawv ni aer-eu. Tawr mar-iq, Yeqsur aqjox-aer ghae laf teu Aqda Miqyaer-anr durler-eu aqjeq jeq pawdzer durler nga. Smq pawdzer dzaq-anr nae iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq deuq hawnya paq-aer mae. Yeqsur Kali aqyawf arghaer haw-awr nae Aqda Miqyaer-euq arghaer aqjox pyeuf nga. Yeqsur Kali aqyawf-anr bae haw-awr nae Aqda Miqyaer aqjox pyeuf nga laer smq pawdzer dzaq-anr nae mawrlar-eu mae. Tif, huiq-eu manr-eu pawdzer dzaq-anr nae haw-eu lawr. Yeqsur Kali khawf ni-aq, huiq-eu manr-eu pawdzer dzaq-anr aqyawf aqjox pyeuf nga laer aqdui ha hawlar ma. Yeqsur Kali-anr bae lawr. Tif, aqyawf-aq baoq huiqdui manr duidui-eu mae. Baoq huiqdui manr duidui-eu laer aer teu aqgeu gar nae mawrlar nga aernar, tsawrhaq shir-eu gar bi ghofdaef lar nya-eu. Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmr taq-eu nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmr taq-eu nga. Aerkhawf ni-aq, mr taq-eu yawmyaq jawr mae. Erlirsaer maqaer, Erlirya maqaer teudeuq lawr. Aerkhawf, myavbaef tanqsawr daefle ngae nae daef-eu tsawrhaq deuq-anr mae. Daefle ngae nae daef-eu myavbaef-anr bimawr lar nya. Daefle ngae nae naqbawq bawq-eu tsawrhaq-anr bimawr lar nya. Coeqdoi bishawr lar nya. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu tsawrhaq deuq nae mr-eu jeq-anr hawr nae Yeqsur Kali nae mr-eu jeq sheucaev haw lof-aq, baoq aer teu-aq Yeqsur Kali nar-anr maqkeuv-eu mae. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq khawf ni-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq baoq pyeuf-eu baqda mirnae, huiq-eu manr-anr paw aernar Yeqsur Kali-aq baoq huiqdzaeq manr dzaeqdzae ghaq pyeuf-eu. Aqyawf maqsiq nya-eu tiqjeq-iq maqjav nga lawr. Tsawrhaq nuinoeq-anr nae khawf ni par siqnya-eu siq. Aqjeq noeqluf nga teu laer lawr. Iqnan nawr hawr ngar maqsiq nya lawr. Nawmaf haw hawr jawr-eu teu nawmaf aqjeq noeq lar laer ngar maqsiq nya lawr. Nawq ha ngar ngaeq gar haw-awr jawr nga laer ngaq nuinoeq lafkhoer aqgeujeq noeq lar laer khawf maqsiq nya lawr. Nuinoeq lafkhoer-aq maqsiq nya. Yeqsur siqnya mae-aq? Yeqsur siqnya mae. Yeqsur maqsiq nya-eu aer khoer maqsiq nya mawf-eu tiqjeq garkawv jav daef nga khoer-aq, mqsaq mir li li-aer nan khoernan aqgeu nan laer Yeqsur maqsiq nya nga. Aqjeq baqda mirnae la, maqsiq laer aer-eu dzeur-euq baqda mirnae lawr. Aqda Miqyaer panmaeq naeq mawf gar nae panmaeq gar maqza-euq lawr, maqbi panmaeq gar aermawf-eu dawqtsuif khawf pyeuf nga. Tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu, yawqtsanr navluf jawr-eu Yeqsur Kali, aqyawf mirtsaq-euq taqkhawr khoertav daefle-awr nae shiqshaq jir maqpi le ngae tiqjawr, aqyawf yawqtsanr navluf jawr. Tiqyamq lafkhoer taef-aer yawqtsanr navluf jawr. Heu yamq lafkhoer maqmuiq-eu jawr nar, heu yamq lafkhoer aqgeu gar jawr la? Yirpuq mirkhanq jawr-eu, Taiq mirkhanq jawr-eu, Ma mirkhanq, Lafbuiq mirkhanq jawr-eu, yawqtsanr navluf Miqyaer maqjawr doe tiqgar maqpar jawr mae. Tiqyamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf jawr-eu, yawqtsanr navluf jawr-eu. Teu-aq huiq-eu manr garpaw haw nar, Yeqsur Kali khawf ni-aq tov-aer pyeuf, Aqda Miqyaer khawf ni tov-aer pyeuf-euq mae nar. Nyiq dawqdawq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr pawdzae-aer keuv-eu lof-aq, Yeqsur-aq daefle ngae nae iqbax maqanr. Aqyawf daefdaef-aer huiqlar khawf nae iqbax maqmr ni daefhuiq laf-euq. Teu baqda mirnae aqyawf lafkhoer-aq, zawr ma-aer muiq, zawr ma-aer jaq, zawr ma-aer shawr-eu tiq ghaq pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr zawr ma-aer dawr-eu tiq ghaq pyeuf-awr, aqjox paq nga, ngeur-eu jeq garkawv, tsaq-eu jeq garkawv, marmar ni ghae garkawv, marjawv ni ghae garkawv, aqyawf pyeuf-eu mae. Yeqsur aqjeq myawf tiq myawf-iq maqmyawf haw, tiq pov-iq maqmyawf haw. Aqyawf lafkhoer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr anr-eu Aqda Miqyaer khawf ni-aq tov-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf, yawmuiq yawshawr Miqyaer pyeuf-awr nae, aqlawq tsaq-eu geur-eu ngeur-eu jeq aqgeu jeq nga laer aqyawf marjawv ni byaqmawr naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smq pawdzer dzaq tiqdzaq-anr bae haw ngae tiqjawr, ghoer-eu gaq-eu pawdzer mawrlar-euq mae nar. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf mawrdo lafkhoer ghoer-eu gaq-eu tiqbyan tiqlof anr-eu mae. Aqyawf nae maeq-eu dawq aqgeu jeq la? Aqcawq-anr bae maqmr coeq-ir khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nuinoeq nar-aq, aqcawq-anr bae maqjanr coeq, aqcawq-anr bae maqlav coeq naeq-eu nawr-aq, maqlav coeq naeq-ir-euq lawq-aq, yawmuiq jeq mr naeq-eu laer sawr nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq teutiv-anr taef-aer yawmuiq jeq mr-eu laer maqngeur nga lawr. Aqjeq nga, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq maqaer, jan-eu tsawrhaq deuq maqaer, aqcawq-anr maqlav coeq ni aqdaef nya nga laer lawr. Yawmuiq teutiv-anr keuvni-aq mrnya mae laer lawr. Kalizaq maqaer, maq Kalizaq deuq maqaer, yawmuiq jeq aqcawq-anr maqlav coeq-ir yawmuiq jeq teu hmq-aq mrnya mae laer lawr. Aerkhawf Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqgeu jeq mr nga nar, aqcawq-anr yawmuiq jeq parya mr naeq-ir-a jeq. Pyur jaq lof-aer pyur bif naeq-ir, shaqzanq zaqdeuq-anr cawba naeq-ir, hawq maqdzaq ni, hawq dzaq maqjav ni shaq-eu tsawrhaq deuq-anr bidzaq bidawr-ir, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavsav naeq-ir lawr. Nuima lafkhoer shaqzanq naq-eu tsawrhaq deuq-anr nuinoeq nuidur bif naeq-ir lawr. Muir-eu tsawrhaq deuq-anr mae iqbax pyaeq naeq-eu lawr. Ghawqshaq gaqnaeq-eu, guiqlanq janrnaeq-eu, nuinanq nuiyu taq-eu, teu-aq aqyawf-anr ghoer-eu gaq-eu dzerzaq-anr nae haw nar-aq mawrlar mae. Aqda Miqyaer khawf ni-aq tov-aer mae de laer byaqmawr naeq-eu dawqtsuif pyeuf mae. Iqnan nawr hawr ngar Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqgeu-aq maqkaq, Miqyaer-anr bisiq nya lar mawf mir-a. Miqyaer-anr siqnya ma-aer nga laer aqma maqsiq duq-eu tsawrhaq deuq-aq, duq yawr ni yawduq yawmar mar yawcir cir-aer bisiq nya mawf mir-a. Aqdui haq Miqyaer-aq huiq-eu manr-eu pawdzer dzaq-anr aer keuv-eu taf nar, baoq huiqdzaeq khar dzaeq. Huiq-eu manr-eu pawdzer dzaq-anr aer keuv-eu taf nar, aqyawf zaeqsiq tsawrganr byan-eu guf-eu tiq ghaq-ir maqdzaw-ir khawf ni aqyawf siqnya luf-eu. Huiq-eu manr-eu pawdzer dzaq-aer keuv nar, tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqtsanr navluf jawr-eu, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Yawmuiq yawshawr pawdzer dzaq-aer keuv nar, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr dawr-aer daefluf-eu mae. Iqbax khawf maqanr, iqbax khawf mr shawrjaev ni aqyawf pyeuf-eu mae. Tiqnan aqdui ha-anr yarkhaq dar ngae tiqjawr khawf ni-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq darnaeq laf-eu mae. Smq pawdzer dzaq tiqdzaq-anr haw ngae tiqjawr ghoer-eu gaq pawdzer dzaq-anr haw nar, aqyawf-aq ghawqshaq gaq nya-eu nuima anr, iqbax pyaeq naeq nya-eu nuima anr, guiqlanq janrnaeq nya-eu nuima anr, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqcawq bae mrcuf naeq nya-eu aqyawf nuima anr-eu mae. Aqyawf lafkhoer anrluf-eu mae. Teu-aq Yeqsur Kali pyeuf-eu arghaer arnaq aqyawf pyeufluf-eu mae. Nuima lafkhoer paw-euq arghaer arnaq bae aer keuv-eu dawqtsuif pyeuf ma. Yeqsur aer-eu, Aqda aqyawf lafkhoer jawr, aqyawf khawf ni Aqda lafkhoer jawr ma. Teu baqda mirnae, Aqda Miqyaer hawr nae Yeqsur Kali khoer tiq ghaq tirghaq lafkhoer jawr-eu khoer, tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuf gar aer keuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Yawjeq majeq ngae ngaq-eu zaq, ngaq-eu zaq ngaq nae tiqsiq tiqshaq pyeuf laer aer nga. Ngaq-eu shiq ngaq-eu shaq, ngaq-eu zaq lafkhoer nga. Aqyawf zaq nga laer-aq, aqjox paq nga, gar aer keuv nar beu ngaq navmaqtser teq ngar lawr le. Gar aer keuv nar, ngar aqyawf aqda, aqyawf-aq ngaq-eu zaq, ngar aqyawf-anr bosav, aqyawf-anr mrcuf naeq haq nga. Aqyawf nar ngaq nae bosav, ngaq nae mrcuf gar, ngaq aerdawq yawnar haq nga, aqyawf ngar aqyawf aqda baqda mirnae lawr. Teu-aq gar aer keuv taf nar, tov-aer yawf teq nyir-eu pawdzer dzaq-anr mawrlar gar dur nga. Aerkhawf, tsawrhaq-euq pyeuf-eu tiv-aer keuv nar, ngaq-euq zaq ngaq li nga laer-aq, ngaq aqli pyeuf-eu ngaq-euq zaq nga laer-aq, aqyawf lafkhoer tsawrhaq pyeuf-eu khoer tiqbyan tiqlof pyeuf nga. Ngar tsawrhaq, ngar aqda nga laer-aq, ngaq lafkhoer tsawrhaq pyeuf-eu tiqbyan tiqlof, ngar 100 peusen tsawrhaq pyeuf lof-aer, ngaq aqli khawf ni-aq, aqyawf 100 peusen tsawrhaq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur Kali jir teujeq-aer aermawf-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq zaqmar maqde laer aer-eu nga laer-aq, Miqyaer-euq artiv-anr aer keuv taf nar, Yeqsur Kali jir ni tiqbyan tiqlof, Aqda Miqyaer pyeuf-eu lof-aer tiqbyan tiqlof Miqyaer pyeuf-eu nga nar, Miqyaer-euq tiv, tsawrhaq tiv, ngar tsawrhaq tiqbyan pyeuf-eu lof-aer, ngaq aqli khawf ni-aq, aqyawf tsawrhaq tiqbyan ni pyeuf-eu. Aqda hawr nae zaq aer teu beugar nga laer-aq, jawrpaq nga, beugar-eu mawrlar-eu khoer-aq, gar mr-eu beugar-eu mawrlar-eu taef mae. Aerkhawf, tsawrhaq pyeuf-eu tiv-anr aerkeuv teu nar, tiqtiv-anr jawrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-awq nae Miqyaer pyeuf-eu tiv-anr keuv nar, aqyawf jir Miqyaer, Aqda Miqyaer pyeuf-eu tiqtiv-anr jawrluf-eu mae. Jarlif lafkhoer artaq-euq Miqyaer-euq armar paw nuir ler-euq laer nga. Miqyaer-euq armar paw nuir ler-euq, armar paw jawr-eu baqda mirnae, Aqda taf-aer tiqjeq nga-iq maqngeur nga ma-iq. Nyiq ghaq luf nuirmanq-anr bi nuir-aer ser sanqpaq nyiq ghaq luf tiqtiv-anr bae lawr. Heu ghaq khawf ni sanqpaq, heu ghaq khawf ni sanqpaq mae de-aer nga laer-aq, nuirmanq tiq hmq taef-aer maqnuir nya-a. Tiq hmq taef-aer nuir nga laer arcar maqya nuir taef-a nawq ngeur mir-a laq. Sanqpaq nyiq ghaq lawr nuir ler ngae tiqjawr ma. Tiq ghaq khoertav tiq ghaq laer maqnuir dav-a. Ngeur mir-a lor. Tiqkawv lof-aer nuir ler aqgeu arcar mar jawr-eu khoer aermawf-eu dawqtsuif nar teunav nar maqbeugar nga lawr. Tiqtiv-anr jawr-eu laer mawf-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aqdui ha-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngaejawr, aqgeu jeq-eu arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale laf laer nar, aqyawf-aq, Aqda Miqyaer-anr byaqmawr-eu, Aqda Miqyaer-anr panmaeq naeq-eu gharduq aqyawf zafkale-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 laer boftaq mae. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqdov laf-awr, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu mae. Baoq huiqdui dui-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr, mq hawr-eu mir dawqtawvluf-anr hawluf pyavluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq nyani, mrghaq sharghaq-awr, dawqtawvluf khoertav baoq huiq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq armar paw mq khoertav aqyawf nuirluf mae. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer marjawv ni aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf Miqyaer-euq yawshaef-anr byaqmawr naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer-euq yawshaef aqjox ghae nga laer siqnya mawf nar, Aqda Miqyaer-euq yawshaef aqjox ghae nga laer siqnya mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw laer nar. Yawshaef aer-eu teu nar, muiq-eu jaq-eu pawdzer dzaq-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Muiq-eu shawr-eu pawdzer dzaq-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu iqbax pyaeqnya pawdzer dzaq-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Huiqdui manrdui dui-eu pawdzer dzaq-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer marjawv ni Miqyaer-euq aqghaer-anr aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngaejawr, aqgeu jeq gharduq arpyar uqdzan daq-awr nae zafkale nga laer nar, aqyawf-aq Aqda Miqyaer panmaeq-eu laer zafkale-euq mae. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu aqgeu jeq nga laer mrcaw le-eu gharduq aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu jeq nga laer khoerjeq-anr daefcaw mrcaw byanle-eu gharduq aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 4, mirtsaq khoertav nawq-euq yawshaef khanqsaer ngar bimawr ghaq-euq ma. Nawq nae bimr laf-euq gar-anr ngar mrluiv ghaq-euq ma. Miqyaer nae bimr mawf-eu gar-anr Yeqsur Kali mrbyan le jir-euq. Yawqghaq yawqjawr mae lor nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrbyan nya-eu. Yawqghaq yawqjawr mae lor. Aqdaq yawbae ghaq-anr nae maqmr byan nya-a. Eqdeq yarkmr-anr jawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr bae zanrdawq khofdawq armyavdawq biftaq-euq la tiqdawq jar-eu mae lawq. Arbawr teubawr-eu arsiq taqdzaq, dzaq-eu lawq-anr aqnawr yashir taef-a. Taqdzaq laer, arbawr teubawr arsiq taqdzaq laer dawq tiqdawq jav-eu taef mae. Aqdaq-awr yaerbav maqmr byan nya. Yeqsur-euq zir ngae yamq-anr dzaeq lawr, Morseq-euq zir ngae yamq-anr zanrdawq khofdawq tserdawq uqdzan dzanma biftaq-euq mae. Paqliqsaer deuq yur-awr nae, uqduq tanq sanqbof lafkhoer maqaer, panmaeq sanqbof lafkhoer maqaer, khar anr-eu dawq yawqdawq navluf zanrdawq laer lavpyeuf-awr nae, 613 dawq aqyawfmaf bofdov taq-awr nae, Yeqsur-euq zirzaq-anr bae zmq zmq-aer jawrluf mae. Paqliqsaer deuq mr byan nya mae laq? Dawqtsuif puir puir-aer bofdov taq-eu tsawrhaq deuq maqmr byan nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf mr byan ma laer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqyawf mr byan nya ma laer-eu mae. Zanrdawq khofdawq 613 dawq teu aqgeu jeq la? Miqyaer nuima tsaq aqgeu jeq nga laer Paqliqsaer deuq pov tser duq-awr nae, pov tser duq-awr bof-aer boftaq mae. Heu mae de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu laer lawr. Tov-aer daefcaw lof-aer Miqyaer nuima tsaq lafkhoer byanler nya taef-a. Tiqghaq-iq maqmr byan nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf oe-eu khoer aqyawf mr byan ma laer. Yawjeq maqjav ngae zanrdawq khofdawq tserdawq-anr Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq taqbi jawr, tanqpanq maqmawr khawr taq taef uqduq taqtanq. Miqyaer tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer taqngaeq nir gha. Jawr nan ngeur nan-anr nanqmuiq nan jaq-aer nan laer sawr. Aqda aqma-anr yawzeu bawq. Tsawrhaq taq lavsaef, khaqmiq taq sheu, surkhoeq taq khoeq, jaqmyawf taq myawf, maerjuir taq juir laer aertaq-euq. Heu tserdawq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmr byan nya mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, aqdui ha-euq nuima lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu lof-aq, Miqyaer-euq zanrdawq-anr mr byan nya gharduq mae. Ghoer-eu gaq-eu khoer aqgeu jeq-anr keuv la? Nawq-euq ghaq tiq li, nuinoeq nuidur tiq li, nuima tiq li Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-eu, Miqyaer-anr gaq, aqcawq-anr gaq, nuinoeq nuidur ghaq nuima dawqtawvluf tiqli ni Miqyaer-anr gaq-eu lof-aer, yawqha nuimawr dov-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq. Teu nyiq dawq mrbyan nya-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu zanrdawq khawqdawq tserdawq-anr mrbyan dzeur-euq gar dur mae laer marjawv ni aertaq. Yeqsur Kali Miqyaer-anr gaq mae laq? Miqyaer-anr gaq duidui-aq, aqyawf marjawv ni aertaq-euq Aqda Miqyaer nuikhanr shirni gharduq oe-euq ma laer lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf nae guiqlanq shardawq aqjox shartaq nga laer aqdui-aq hawlar ma le. Yorhaq sanqbof yawhuiq 12, yawnyir 26-anr nae 28 laer boftaq-euq mae. Ngaq-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan yacaw taelar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq zaqkhav-aq, ngar kharjawr gar yajawr taef-a. Ngaq-euq gar kharmr-eu tsawrhaq-anr ngaq Da taqhuiq taqmanr naeq taef-a. Ngaq-euq nuima shaqzanq nafdui dui nya. Aqjox-aer mrpaq maqsiq mir-a. Aqjox-aer aerpaq maqsiq mir-a. Aqda-or, aryamq heuyamq ngaq-euq khoertav taqbi keuvle laf laer aernar, muiq-eu maqsiq. Aerkhawf, heu-eu gharduq ngar oe-euq jeq pyeuf-eu ma. Khoermirnae, shaqzanq heu ngar yapi mae. Aqda-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr-awq. Khoerngae, mq khoertav dawq ngaeq-awr aer ghae lef-eu, ngaq-euq yawshaef khanqsaer bimawr, ngaq-euq yawshaef khanqsaer bimawr ghaq-euq ma. Aerkhawf, tiqpov parbi mawr te siq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf lafyaf khoertav tafsaef mae de laer aqyawf yasiq nya-eu lof-aer nuima lafkhoer shaqzanq zawr ma-aer naf, lawq shaqzanq zawr ma-aer naf khaq. Aerkhawf, Miqyaer-anr gaq-eu maqgaq-eu, Miqyaer aerdawq narhaq maqnarhaq-eu, aqyawf lafyaf-anr bae le nya maqle nya-eu teugar nae siqlar mae. Miqyaer-anr arnavni gaq ma, Miqyaer-anr arnavni taqhuiq taqmanr ma laer aerkhawf ni-aq, lafyaf khoertav kamq shir gar keuvni Yeqsur Kali maqdamq peuq-eu lof-aq, Miqyaer-anr gaq-eu arbar maqmawr lar mae, aqyawf-euq gharduq. Teubaqda mirnae aqyawf lafyaf khoertav shirdzeur-eu nga. Shirdzeur-euq baqda mirnae aqyawf Miqyaer mae gaq duidui-eu, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq mawf dzae-eu arbar mawrlar-euq. Lafyaf khoertav shir ngae tiqjawr tsawrhaqzaq-anr gaq-eu arbar mawrlar-euq mae nar, aqgeu jeq mawrlar nga. Aqyawf-anr saef-eu tsawrhaq deuq-anr Aqda Miqyaer bae jov sharlaq. Aqda Miqyaer-or, tsawrhaq deuq deuq ngaq-anr nyaef-awr ngaq-anr diq-awr ngaq-anr saef-eu teu, aqyawfmaf aqgeu jeq mr ta, aqgeu jeq mr le laer aqyawfmaf yawqhar yawqha maqsiq nya. Teubaqda mirnae, aqyawfmaf aqyawf laeq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer-or laer, aqyawf-anr muir-eu, aqyawf-anr saef-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr duqkhaq khaqdav-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr khof aqyawf shaqjir juif pav-eu tsawrhaq deuq-anr mae, iqbax pyaeqnaeq-euq Miqyaer-or laer aernya-eu teu-aq, or, tsawrhaqzaq-anr gaq duidui-eu meuq nar mae aernya ya. Miqmyaq tiqpav aqdui-haq-anr janrlar mawf nar aqdui-haq mrkhof naeq, aqdui-haq mrkhof naeq khoer aqyawf nae aqdui-haq-anr janrlar-eu navmaqtser mrkhof naeq mawf-a tsawrhaq ngeur mir-a laq? Lawr, laer taef khof-eu aqdui-haq mae, laer taef lar taef nga aqdui-haq mr laer taef khof naeq mawf-eu beu ngeur mir-a ni. Teubaqda mirnae aqdui-haq mrkhof lafpov mrkhof lafkhoer-aq yawtsaq yawdawr jeq maqmawr lar-eu laer teugar aer keuv mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqda mirnae aqcawq arnavni mrcoeq lar arnavni janrcoeq lar khawf ni-aq, iqbax pyaeqnaeq siqnya-eu, gaq khof naeq-eu siqnya-eu. Muir-eu tsawrhaq deuq ircuf shardawr lar nar, ircuf ciqdawr naeq-eu. Muir-eu tsawrhaq deuq shaq-eu zanq nyiq keuvle ngae aqdui-anr bae yur lar nar, aqdui-haq yawmuiq-aer ghoe naeq-eu, aqyawf-anr bae jur naeq-eu, aqyawf-anr bae mrcu naeq, aqyawf-anr bae bifnaeq-eu. Muir-eu tsawrhaq deuq yawqghaq gaq gaq-aer aqdui-anr bae yawqghaq paerkhanq shardm lar nar, yawqghaq paerkhanq gheu naeq-awq, bidzaq bidawr naeq-awq, guiqlanq shar caw naeq-awq laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tov-aer mrnya-eu baqda mirnae, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-eu arbar mawrlar-eu. Teu nyiq dawq baqda mirnae Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq zanrdawq-anr mrbyan nya-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr mrbyan nya-eu laer arbar mawrlar mae. Iqnan nawr nae ngar mrbyan nya ma laq? Maqmr byan nya ya. Maqmr byan nya-eu baqda mirnae aqsur-anr yaghoe-a nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, aqdui-haq aqkaq zanr oe tawq nae jawr ngae beu, aqdui-haq-anr bae guq dzaqlar-eu jeq jav-eu lawq-aq, aqdui-haq maqmr shawr nya, aqdui-haq maqmr jir nya baqda mirnae aqsur-anr yaghoe-a. Dzoeqma pirma-anr ghoe-awr, boermawq tor-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf nae zanr yabi mrluiv-eu mae. Aqyawfmaf nae mrluiv, aqyawfmaf nae mrnya-euq gar aqsur-aq ghoe lar nar, aqdui-haq aqyawfmaf nae mrluiv-eu gar ghoe-eu nga. Ghoe-eu baqda mirnae pyeufler dzeur mae laq nar, pyeufler dzeur nga. Tov durni, tov dur mae. Aqyawf tiqjeq-anr dur-eu mae lawq. Aqdui-haq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-eu jeq-anr aqdui-haq ghoe-eu nga. Aqyawf pirma aqdui-haq gharduq mrdan naeqlaf-eu, aqyawf-aq lawr-eu jeq pyeuf aqdui-haq gharduq mrdan naeqlaf-eu, aqyawf Miqyaer gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq geujeq lar laer aqyawf mrbyan jir nya. Mrbyan jir-euq jeq-anr aqdui-haq ghoe lawq-aq, aqdui hawni-aq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu duq-anr khoertiv-anr keuvle nya-euq tsawrhaq pyeuf mae laer aernae mawq deuq tsuif pyeuf ma. Iqnan yagaq dzeur-euq aqyuif aqnyir deuq-anr mae, ghaq tiqpov par bifnaeq mawf mir-a. Jarlif gui-eu arsaq ardeuv pyeuf ma le. Heqbyaer sanqbof yawhuiq tser yawnyir ghoe lafkhoer laer aertaq-euq mae. Khoernar Miqyaer-or, nawq-euq nuikhanr mrbyan-eu gharduq ngar oe-euq ma laer aqyawf aer-euq mae. Khoermirnae, lawr-eu shaer-eu yawoer dawqtawvluf-anr Miqyaer byaer-awr, khoer-euq danzar Kali lawrdan-euq mae. Lawr-eu shaer-eu, dzeur yaf dzeur yaf-eu dm lafkhoer lawr-eu shaer-eu khoer yawkhof navluf lawr pov nga. Aqjeq baqda mirnae la, lawr-eu khoer-aq maqbyan maqkuf-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali oeka keuv-eu taf nar, lawr-eu tiqpov taef-aer lawr-eu taf nar, byankuf-eu lawr-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, tiqpov taef-aer mr nar byanle dzeur-euq laer lawr. Aqzaf maqpar saef, yaciv maqpar lawr, aqkuiq maqpar saef, aqnyoq aqzaf mawrner maqpar saef-eu aqjeq baqda mirnae la, Kalizaq deuq, Yeqsur nae mrdan jir-euq, Yeqsur nae mrluiv jir-eu, muir dzaedzae jeq aqyawf nae mr jir-euq baqda mirnae, aqyawf nae mr-eu jeq-anr aqdui ha ju, aqyawf nae mr-eu jeq-anr aqdui ha ghoe, ghoe-eu baqda mirnae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-euq arduq artiv-anr aqdui ha keuvler nya. Maqngeur lawq nar-aq, aqdui ha Miqyaer nuipaer daq paq-aer ghae-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr aqdui ha daq paq-aer ghae-aq, aqdui ha Miqyaer nuipaer maqkeuvle, aqdui ha mae Miqyaer nuipaer maqkeuvle, aqdui ha mae Miqyaer nae dar-eu jeq-anr maqkeuvle, aqdui ha mae siqbur lanma-anr keuv bishir paq-aer maqkeuvle, aqgeujeq la, aqgeujeq mirnae la, Yeqsur Kali Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrbyan nya-euq gar aqdui ha ghoe-awr aqdui ha jir gawfler gmler-euq baqda mirnae, aqdui ha maqya daq-euq mae. Muiq-eu jeq aqdui ha zadzeur-eu mae. Mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq ngae tiqjawr, aqgeujeq-a pyar uqdzan daq-awr nae oe-euq nga. Tiq, aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-eu daefzir tiqbyan tiqlof bidaef biza ni gharduq aqyawf bif le-eu laer aqyawf oe-euq mae. Nyiq, Aqda Miqyaer, aqjox ghae-eu Aqda Miqyaer la laer tsawrhaqzaq-anr byaqmawr naeq nya, naeq le-euq gharduq aqyawf oe ka-euq mae. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir aqgeujeq nga laer mrbyan le-euq gharduq aqyawf oe-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bif mawf mir-a. Nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu maqkaq, maqjan-eu maqkaq, nawq-euq daefzir lafkhoer aqdir aqma guiqlanq saflar daef-eu jeq za mir-a lor laer bisiq duq mawf mir-a. Za-eu maqza-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq garkanr nae pandanr naeq nya-eu maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer nawq ha nuima lafkhoer jawr, aqdui-eu nuima lafkhoer jawr nae byaqmawr naeqlaf nya-awr panmaeq naeqlaf nya taef-a. Maef-eu shuf-eu mirtsaq khoertav maqdaef-eu aqgeujeq maqkaq, guiqlanq saflar pawdzer maqdaef-eu baqda mirnae maefluf shuf-eu mae. Guiqlanq saflar pawdzer daef-eu jeq za-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, mirtsaq tanqkhawr khoertav kharjawr kharjav-eu khoer-aq, ngaq-eu ma ngaq-eu ma laer maqshar pov-aer, Miqyaer nae khar bifnaeq laf-eu lof-aer, nuikhanr shir shir-aer Miqyaer nae khar bifnaeq laf-eu lof-aer dawqpae taqtaq-aer lawr. Bifnaeq laf-eu khawfni-aq, smrmuiq bimuiq bibaw lar khawfni-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq maqde laer zmqzmq-aer aqdui ha mrnya sharnya taef-a. Miqyaer-anr maqsiq duq nya tsawrhaq aqgeu maqkaq, Yeqsur jawrgar lar-awq. Miqyaer-anr maqsiq duq nya tsawrhaq, Aqda Miqyaer jawrgar lar laer maqsiq duq nya tsawrhaq deuq Kalizaq jawrgar le-awq. Uqduq tanqnymr le-awq. Jarlif panpan-aer guiqguiq-aer Miqyaer dawq maeq gar narhaq geuf-awq. Miqyaer-euq garkawv siqnya myaqlar dzaeq nya taef, maqmyaq dzaeqlar taef-a. Nawr Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir jeq-anr maqmr byan nya laer aer khoer-aq ngeur mae. Nawr khawf maqmr byan nya, ngar khawf maqmr byan nya. Aerkhawf, Yeqsur nae mr byan jeq-anr ngar ghoe-awr aqdui ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dardzaq-anr bae aqdui ha keuvle nya mae laer, iqnan smrdawq yawtsuf tsuf-aer ngaeqlar ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Aqkaq sugawr, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.